Right. Lako. Ni bula vinaka, sa baci o keirau tale. Sa qai tu ga ni qo na itakitaki ena Radio Bula Duavata, yakavi tiko ni Vukelulu vei keitou e California. Sa mai vo toka e 26 na miniti me 9 na kaloko. Siga Lotulevu tiko vei kemudou mai Nota. Vakanuinui vinaka tiko yani, vakabula tale tu ga yani se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina. Ni bula, ni bula vinaka. Keirau nuitaka ni o ni bulabula vinaka tiko. Qaravi vinaka tiko na itavi, taki tu ni, lai lutua tu ni itavi cava ga e qaravi tiko na veiulutaga e so. Dou mai veitalanoataki tiko yani ena noda itakitaki ena veimacawa. Nomuni itokani qo, Una Vunidakua, keirau veitomani tiko ga yani, keirau weka qo Rupeni Matakibau. O ni na raica tiko mai qori, dua na vanua totoka, laki veitomani tiko mai kina, laki sema tiko mai kina qo Rupeni. Bula vinaka Rupeni. Bula, bula vinaka Una, ni bula vinaka na sarasara tiko mai na Radio Bula Duavata ena siga levu ni Lotulevu. Sa viavia oti toka vakalailai na 3, voleka toka 23, veimama na miniti me 4. Ni sa dre toka vakamalua malolo ni se toka qo ena toba levu, ena toba levu Suva. Totoka vakaoti tu na draki qo. Sa totoka, raica. O raica na totoka ni draki qo, e tolu na marama ratou mai siwa toka, raica. Ke ratou vakabula mada, dou yaloyalo mada mai. Ratou sa dredre ga na marama qo. Ratou siwa toka qo, vica toka na kabatia, au sa raica ni sa dre toka mai ke. Sega ni macala e lolo tiko mai na ua se mati tiko na vanua. O, voka, o, isa voka na vanua, io. Dua na turaga, e turaga beka, au kila turaga vulagi. E qalo tu ke, au vaqo qori ko na sili ko e yali mai beka, sa mai qaloqalo wavoki tiko. Dua na turaga, au raica ga ni lako mai veisau ke sa qalo. Sega ni macala e lako i vei na turaga. Io, levu ra marautaka tu na gauna tu ni vakasigalevu, vakacagicagi. So ra mai kele tu qo, qo veibasai tiko qo na itikotiko ni peresitedi ena noda vanua. E dakuqu ya toka kei na volivolavola ni matanitu, ni matanitu, vica na nodratou na tabacakacaka ni tabana iTaukei Affairs. Toka mai ya, da qai raica toka na bati ni baravi qo ni kila vinaka na Nasese. Totoka vakaoti, levu ra mai vakacagicagi toka. Ra mai vakacegu tu ena dua na vakasigalevu nikua. So ra kau kedra vakasigalevu mai, ra mai dabe toka. Dua na veitinani qo ratou dabe toka ya, ratou, sega ni macala ratou kana cava toka. Ia, o ratou na marama qo, raica, ubi vinaka toka na uludratou. Ratou qai mai yadua toka ena vatu. Qo na draki dina kei na bula dina i Viti qo, e? Yadua toka na vatu, ratou sa qai siwa toka, ratou sa qai dredredre toka, ratou sa qai veitalanoa toka. Totoka vakaoti, e? Qo na kabatia qo, vu, e mavo ni koya, e tavutaki vinaka. Oti sa qai vakalolotaki beka vata kei na rourou se moca, e? Sa tio vasia sara ga, tio vasia. Vinaka vakalevu. Io, ia, ko tu vaka na draki ni bula i ke vei keimami e Viti. Au kila ni sa matata tu vakasigalevu vei kemuni na wekaqu mai, ni sema tiko mai na yakavi nikua. Keimami qo, keimami sa nanamaki tu ena kena dola na iyala ni vanua i ke. Vakaraitaka na turaga na iliuliu ni matanitu ena vica na macawa sa oti, na nona vakaraitaka tiko na ituvatuva sa tiko. Ke na mani yacova na, o ira na sa cula oti na 60 pasede, sa na tosoi na vakatatabu me na lai tekivu ena 9 na kaloko. Vakatale kina kevaka na lai toso na 70 pasede, 80 pasede kei na veitaratara vinaka ena rawa ni yaco vei keimami na tiko qo i Viti. Ia keimami sa marautaka mada ga, sa yaco tu 60 pasede, keimami sa waraka tu me tukuni mai, dola na iyala ni vanua se cava na qai vakaraitaka tiko, ratou na qai kacivaka tiko na tabacakacaka ni matanitu. Ia vanua mada ga ya, Una, sa mai yaco kina na levu ni lewe ni vanua era sa mai tara na karua ni nodra icula. Oya sa tiko sara na 60 na pasede. 60.2 se poidi, vosota, 60 se 61. Me, ena sigalevu nikua. Ia, sa dua na itukutuku rorogo vinaka, keimami sa waraka tu qo me dua na macala, me dua na itukutuku, me dua na itukutuku me kacivaka na matanitu ena kena dola na iyala ni vanua, oya mai Wainadoi, vakatale kina mai vei ira na wekaqu mai i Logani, vakatale kina i Sawani. Sa na dola na vanua oqo, sa na rawa na veitosoyaki. Ia sega ni kena ibalebale vei keimami, me keimami sa vakaveitalia, sega. Na lako tu ga na ubiubi ni mata, keimami na yawaki, keimami tu ga, yalani tu ga na lewe ni vanua ena vuku ni soqo eso, me vaka na soqo ni somate, 20 ga na kena iyala. Raica na turaga oqo, volitaki vainaviu toka oqo, e? Vainaviu ni Viti, da sa kila vinaka vainaviu, kamikamica, a? Volitaki vainaviu, cowiri tu ga o koya oqo, vakasavu bawa vuki tu ga o koya vei ira na motokara kele tu oqo, vei ira na dabe tu ga na baravi, caka tale tu ga na ciciniu. Sa carubi tale tu ga. Da vakavinavinaka vei so na wekada vaqo ni ra cakava tu so na itavi dina oqo, kakana bulabula, oya na vainaviu, na wekaqu, au kila o ratou na dabe toka, o ratou na veiyadua sara na vainaviu. Ia vei kemuni na wekaqu, vakacaca sara na veika e yaco tu oqo ena noda vanua, marautaki tu na siga levu ni Lotulevu nikua mai, Una. Au kila vei kemuni sa na viavia, me vaka niu sa vakaraitaka toka, sa voleka toka ena draki batabata. Sa na tekivu me ra veiveisau na draki, sa ra na viavia lutu mai na drau ni kau. Ko vakatokai tiko beka vei Peritania na fall, e? Vei keimami, keimami sa kalougata tiko. Ni raica mada tu ga qo, a? Na totoka tu ni waitui, ni raica tu ga, au rai tu ga, au rai sara tiko i Kadavu. Kabukabu sara tu mai muri a Buliya. Vata kei na yanuyanu o Kadavu, vei kemuni na wekaqu na turaga na marama, naita. Ni raica tale ga na neitou sili sa lai voleka sara ni yacova na bikini sa toka mai ya. Dua na qalo ki tako koqo. O Beqa toka mai ya, kabukabu toka mai ya o Beqa. O Yanuca ni Dakuna. Totoka vakaoti sara tu ga na draki nikua. Sa bau vakaciri loloma ni. Makare. E makare, e bula toka oqo na vuaira, vuaira. E cagi vuaira toka oqo, cakacaka ga na drau ni niu e bale vaqo, io vuaira. Me vaka ratou vakaraitaka toka na marama oqo ni sa lolo sobu tiko na ua, se sa ua voka tiko na vanua. Raica na yavi se o sa caka toka oqo, a? Sega ni macala ratou baca cava. Ratou vinadra vaki tiko na marama oqo, niu talanoataki ratou tiko. O sega mada ni kila ratou marama ni vei. Rupeni, me ratou vabula mai. Io, au toso mada ni vavoleka vei ratou. Me ratou vabula. Tau, ni vabula mada mai, tau. Io, ratou sega ni via vakaraitaki ratou. Ni sa dou marama beka ni vei? Marama ni vei? O, ratou marama ni Rewa. O, i sa dina. Ratou siwa sara tu oqo, ratou ga na itaukei ni vanua oqo. Da vakavinavinaka vei ratou na marama ni Rewa. Dai warai ratou na ka, tiko vinaka na vakayakavi dai. Ni ratou sa siwa toka oqo. E vica na kabatia. Vica toka na molisa, e warai ni molisa, na cava na cini koqo na, ko na ogo lalai. Na ogo, e? Ra dau kanakana vinaka sara ga na mataqali gauna vaqo. Kei na soso ni saqa. Qo na gauna ra dau vakabikabi mai kina na veivatuvatu qo. E Suva Point. Io, vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai, au kila ni levu sara vei kemuni ni raica toka na draki qo. Sa na vakanananu sara ga mai Viti. Io, se ko toka na draki. Tamani vakanananu. Keimami dau, keimami dau vakila tu e Viti, ena gauna vaka oqo, sa oti toka na draki batabata, sa viavia veisau toka mai na draki. Keimami sa varau lakova yani oqo na gauna ni katakata vei kemuni mai Amerika. Ni na varau vakila oqo na draki batabata, me vaka sa vakaraitaka toka mai oqo Runa. Sa tekivu toka qori na fall, e? Ia, vakacava mada na veidigidigi? Na veidigidigi levu mai California. Raica mada ga na nomuni talanoa, keimami vakamuria tale, keimami vakamuria tiko yani, Una. E kena ka ni sa qaqa ga o koya ga na turaga vakatawana toka na idabedabe ni kovana mai California. Dina taucoko, dina taucoko, Rupeni, o kila ni o ni sa na rairai rogoca tiko na loma ni vica na macawa sa oti, biu tiko yani na kena itukutuku ni veidigidigi oqo, na kena itukutuku matailalai, na kena vakamacalataki tiko yani na kena ilakolako se vei kemuni na sa rawa ni veidigidigi. O ni na rawa ni veidigidigi vakacava, oya na, o ni sa na rairai rogoca tiko yani na loma ni vica na macawa sa oti oqo, ia, mai vakayacori tiko na nona veidigidigi oqo. Oya vakatokai tiko na recall election, e? Veidigidigi oqo Rupeni, e qai mai navuci ga mai ena yabaki sa oti, na pandemic, na gauna mai tauvi keda tiko kina se tekivu mai na gauna e mai veitauvi tiko kina na COVID-19, na kena mai vakayacori tiko na sogosogo ni veivanua eso, na veivanua ni cakacaka eso. Oti ya sa mai caka tu na vakatatabu, ena dua na gauna ya, na yabaki sa oti, gauna sara ga e vakayacori tiko kina na vakatatabu, na sogosogo ni veika kece, veivanua kece, qai biu mai e dua na kedratou itaba na matavuvale ni kovana qo se Governor Gavin Newsom. Qo na turaga ka veiliutaki tiko California, kovana tiko. Qai biu mai na kedratou itaba vakamatavuvale ni ratou laki vakayakavi tiko ena dua na valenikana. Sa mataka Rupeni, dua na gauna e a sa sogo tu kina na valenikana kece. Dina sara. Qai biu mai ni ratou lako ratou laki vakayakavi tiko ena dua na valenikana, na valenikana qo Rupeni, valenikana saulevu, e rawa beka niu kaya saulevu duadua e California. Sa dina. Ni dua e kana e kea, e tiko mai na 1,000 na dola na isau ni nona kana e dua. Qai vakasamataka ya ratou na nona matavuvale kece, a ratou a laki vakayakavi tiko ena valenikana oya. Mani biu mai na kena itaba, kila ga na politiki, sa ratou mani nanuma na, o ratou na itoka dua, ratou na Republicans, me sa na caka na kena veidigidigi. Vakaturi me sa na vakacegui o Governor Gavin Newsom mai na nona itutu, tukuni ni a sega ni veiliutaki vinaka, na kena mai yaco na COVID-19 kei na veika e vakayacora, e sega ni salavata na ka e vunautaka se na nona ivakasala kei na veika e vakayacora mada ga o koya, oka kina na nona matavuvale. Io, ia sa mani vakayacori tu vei kina na veidigidigi ya Rupeni na campaign, na kena vunautaki tiko mai na veika oqo. Sa mai yaco na nona veidigidigi, mani mai qaqa tale tiko kina o Governor Gavin Newsom, na nona mai qaqa tiko koya e 65 na pasede, vakasamataka 65 na pasede, na lewe i California era digitaki koya, ka mai 35 era digitaki iratou na Republicans. Koya sa mani lako tiko kina na veidigidigi, na yabaki lako mai, sa na qai vakayacori tale tiko kina na veidigidigi levu, e. Koya me na laurai kina, se na digitaki koya tale na lewe i California, me na cici tale na loma ni 4 na yabaki mai oqo, se me sa na vakacegui. Ia na veitalanoa e vakayacori tiko, mai na veika e kune rawa ena veidigidigi oqo se na recall election, ni na qaqa tale o koya ena yabaki ka tu mai ena veidigidigi levu se na, ena primary election, na yabaki ka tu mai. Vaka tiko ya, sa dua na ka na nona marau tiko Gavin Newsom nikua, Sa rauta. Democrats, io. Baleta e dua tale ga na ka e mani vakavure veitalanoa sara tiko vakalevu Rupeni, kei kemuni tale ga na sema tiko mai na nodra sa kudru tiko oqo e levu na lewe ni vanua i California ena levu ni lavo e vakayagataki. Bilioni, e 30 vakacaca na bilioni na dola e vakayagataki ena campaign se na kena vakarautaki mai na veidigidigi ka mai vakayacori oqo e nanoa. Vakasamataka mada ya, dua na tamani lavo levu, qai dua eratou tukuna na Democrats ni kila e vakalusi lavo, vakalusi gauna, sega sara tu ga ni dua na kena ibalebale, a sega ga ni dodonu me vakayacori na recall election oqo se na veidigidigi oqo, e? Ia. Vaka tiko ya na kena ilakolako Rupeni. Ia, Una, au kaya ga, e sa yawa sara ga na mataqali vua oya, e. Ra sega ni taleitaka dua na ka, io, rawa ni caka mada ga dua na kena veidigidigi takoso ga i loma. Oya, okay, me ra digia ke me vakasukai. Ko vakatokai tiko qori na recall election, au kaya sa yawa sara ga na ivakarau ni nodra kaukauwa na lewe ni vanua. Na lawa, e? Na lawa, ra sega ni taleitaka, io, io, cau mada na veidigidigi, me vakadeitaka e vinaka se sega, kevaka e lelevu ra digitaki koya me sa na vakacegu, sa na vakacegu. Sa yawa sara ga. Kena ivakaraitaki ga ya Rupeni ni levu na lewe ni vanua e California era duavata, ra taleitaka na nona veiliutaki tiko mai o Gavin Newsom, ena kena mai veitauvi na mate oqo na COVID-19, na veika, na nona veiliutaki mai, e? Na nona vakaro e biuta mai, vakabibi na COVID-19 mandates, e? Na veika eso e mai vakalawataki me baleta na COVID-19 oqo e levu sara era duavata kina. Tekivu na yabaki sa oti, Rupeni, ni o koya vakasamataka na gauna e sa tekivu kina, oqo da qai raica mada oqo na veiliutaki. Na gauna e sa tekivu mai kina na COVID-19, na turaga oqo, veisiga yadua, e dua na nona press conference, 12 na sigalevu, 12 na kaloko, ena veisigalevu. Sega ni cala. Sa dina. E tu cake o koya, press conference, me vaka veivakayalodeitaki, veivakayaloqaqataki tiko vei ira na lewe ni vanua, qo na gauna sa se qai tekivu mai kina na COVID-19, e yacova sara na gauna e sa tubu cake tiko ga kina na iwiliwili ni lewe ni vanua, tauvimate, ko ira na sa lai vakaleqai sara na nodra bula. Na levu ni nona dau tu ena veisiga, me vosa tiko mai, veivakayaloqaqataki tiko mai, sa lakolako so na gauna sa dro ga na domona, sa da se voleka ni sega ni rogoca rawa na nona vosa. Sa raici koya da sa kila na oca, e, sa raici koya na oca. Io. Veisiga vatu ya. Sa qai yacova sara ga na gauna sa qai mai lutu sobu kina na vaka sa sega soti ni vakadomobula kina na tosotoso ni iwiliwili ni lewe ni vanua ka sa tauvi ira na COVID. Sa qai ni vakayadua tiko dua na macawa na nona press conference, e? E vaka tiko mai, eda sarava na nona veiliutaki. O rau na noqu gone yalewa, Rupeni, kila ni dua na gauna ya, na gauna mai tekivu kina na COVID, ni sogo kece na ka, e dua na gauna, vica na vula ya, keimami tu sara tu ga i loma ni vale, e? Dina sara ga, dina sara ga, au vakasamataka. Quality family time together, io. Sa levu gona ga na gauna, sa da sarava toka na news, me da kila toka na veika e yaco. Rau na noqu gone yalewa, dua na ka na nodra taleitaki Gavin Newsom tiko na nodra tukuna ni rau taleitaka na nona veiliutaki. Ia, vei, kila na nodra rai na itabagone, e? Era vaka era nuidei kina, e solia vei ira e dua na yalo me ra dei tiko kina. Ia na ka e vakavurea vei rau mada na luvequ na turaga qo na yabaki sa oti. O, totoka vakaoti. O, marautaka sara ga na italanoa vaqori kei na vakarau ni veidigidigi vaqori, kevaka era cata na nona vakarau se dua na ka vaya. Io, e caka me ra digidigi ga kina na lewe ni vanua, ra vakatulewa kina na lewe ni vanua. Baleta ni ra biuti koya i kea, lewe ni vanua ga me ra vakatulewa tale ga na nona qai tuba. Sa yawa sara ga, io. Sa ratou gole na marama ni ratou mai siwa tiko qo, vakaraitaka na kedratou itaba, sa ratou gole. Au kila sa sega ni qai katoa beka na ika, ratou sa gole tale beka na dua na vanua. Ratou sa kila tiko ga na vanua ra dau katoa kina na ika, na mataqali gauna vaqo. Au raica ni ratou sa veituitui sobu vaya. Kila ni ratou na gole tale beka na dua na vanua voleka ni taoni, me lai voleka toka na kelekele ni basi, me rawarawa tale ga totolo na gole i vale ena gauna sa na yakavi mai kina na vanua. Ia vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai na yakavi nikua ena noda gauna ni takitaki, keirau veitalanoa tiko kei Una, sega ni macala o Tupe e tauvimate, se tauvimate na nona talevoni? Ruarua beka, Rupeni, keitou a tiko ena dua na reguregu na bogi. Au a tukuna tiko yani ena vica na, kila, rua beka na macawa se tolu na macawa, na vica na nodaru veitalanoa ya, au a tukuna tiko yani baleta na tavalequ ka sa mai leqa tiko. Sa qai mai vakayacori tiko nikua na lotu ni vakasuka qele vua. Nanoa keitou, ya na bogi keitou a lai reguregu tiko kina. Ia, Rupeni, au via kauta cake tale ga mai ni, kila, dina ni California, tukutuku rogorogo vinaka ni sa toso sobu tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua ka tauvi ira na COVID se vakaleqai sara na nodra bula. Ia, e sega ni rawa niu kaya na ka oya me baleti keda na iTaukei, se na Fijian community i ke. Baleta ni voleka ni veimacawa ga qo sa yaco tiko na mate. Vei keimami mada na iTaukei, keimami tiko qo i California. Qo sa qai mai vakasuka qele, na lotu ni vakasuka qele vua na tavalequ ya nikua. Rogoci tale tiko ga ni rua na, dua na veitamani rau mai leqa tiko, Rupeni, qo mai Sacramento. Sa bulu oti beka o gone, se bera tiko beka ni bulu o tamana. Talanoa vakaciriloloma toka. Ia tukuni gona ga ni a tauvi COVID o gone, qai mai tauvi COVID tale ga kina o tamadratou. Ka e vakaciriloloma kina ni a sa mate na vica na yabaki sa oti, a sa mai leqa kina na tinadratou. Qo eratou sa mai leqa tale qo o tamadratou vata kei dua vei iratou na gone ya, sa qai eratou mai vo toka beka e vica na gone, au sega ni taura rawa e vica. Ia e vaka tiko ya na italanoa e lako tiko mai. Koya au kaya kina ni dina ni sa toso sobu tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua e tarai ira tiko na COVID e California. Io, vei keda na iTaukei, vei keimami na iTaukei, keimami tiko qo i California, e sega ni rawa ni da kaya na ka vata oya, e. Ni sa toso tiko na iwiliwili, baleta e rawa niu kaya ni sa toso cake tiko ga na iwiliwili vei keitou na keimami na iTaukei e California. Dina sara ga, keirau a veitalanoa tiko kei na turaga na minisita ni bula. Au mani taroga vua se cava na ituvatuva kevaka e sa da na yacova na koya na ka keimami sa yacova tu na gauna oqo na 60 na pasede. Vakaraitaka tiko o koya ni sega soti ni ratou kauwaitaka na cava na yaco, ratou na veivakasala tiko ga va na tabacakacaka ni Ratou na cakava na nodratou itavi, oya na nodra cula na lewe ni vanua. Ia ratou na qai tukuna na itukutuku va na matanitu me ratou na qai vakatulewa ga kina na matanitu ena kena dola na iyala ni vanua, e. Dua tale ga na itukutuku tu na koya, eratou leqataka tiko vakalevu na tabacakacaka ni bula de na qai dola na iyala ni vanua, ra sa na nanuma tale ga na lewe ni vanua i Viti, o, sa da kua ni cula. Sa dola oqo, sa da ra arauta. Ia e dua na kauwai tiko, dua na ririko e tiko, baleta ratou vinakata me ra cula kece na lewe ni vanua, me yacova na takete, ratou takete tiko ena se koya na 80 na pasede. Au mada ga au marau ni sa keimami yacova mai oqo na 60 na pasede. E 97.6 tiko na pasede na lewe ni vanua ko era sa tara oti na matai ni nodra icula. Ia ra toso tiko ga mai vakamalua, vaka e drodro tiko ga mai vakamalua, e. Ko era sa yacova na walu na macawa me ra sa mai tara na karua ni nodra icula. Ra sa toso tale tiko ga na tabana ni bula ena veivanua eso, lako tiko na nodratou basi, se na ko vakatokai tiko na mobile team, e. Lako tiko ga, sa lako tale tiko ga na kena kaburaki ena veivanua eso e vakayacori kina na veicula ena veisiga. Lako tale tiko ga na ivakasala me daramaki tiko na ubiubi ni mata. Baleta au a kaya tiko, Una, ena vica na noqu vakamacala sa oti. Au vakaraitaka tiko ni sa doka ulu sobu tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua era sa tauvimate tiko. Au dua beka na vuna oqo, ena noqu rai ga baleta ni sa ra vakamatavulo, raici ira mada na tu qo. Ni ra mai kana tu qo, ia na nodra matavulo e kabi tu ga i matadra, na ubiubi ni mata. Ra lako i taoni, sa lako tiko na vakaubiubi ni mata. Vaka era sa ciqoma na ituvatuva vou sa lako oqo. Ena kau raica tiko, sa vaka e lelevu ra ciqoma, io. Io, mo na vakaubiubi ni mata, baleta au siri vinakata me tete na mate oqo na coronavirus. Au raica kina e levu sara vei ira na wekaqu, era gole tiko i taoni, sa ra dara tiko na ubiubi ni mata. Au a kaya tale tu ga dua na vakadidike mai Peritania, e laurai ni gauna era daramaki kina vakalevu na ubiubi ni mata, e lutu sobu na kena, na iwiliwili ni lewe ni vanua e tauvi ira na mate oqo na coronavirus. Sa laurai tale tiko ga oqo i Viti. Ni ra vakaubiubi ni mata na lewe ni vanua, ra veitosoyaki tiko, rokovi tiko na kena, na yawaki keda mai vei ira na lewe ni vanua, kei na noda dau vuluvulu vakawasoma. Raica tiko ni sa lutu sobu. Au dua na gauna au sa kacivaka tiko na levu ni lewe ni vanua era tauvi COVID, sa lai tiko sara tiko na 28 vakacaca na udolu. Sa tekivu vakadikeva tiko ni sa lutu, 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 ko sa mai mataka nikua au kacivaka tiko sa tiko na 12 vakacaca na udolu. Sa totoka sara. Au dau kacivaka tiko na levu ni lori ni mate mai wawa, au sa raica sa lutu sobu sara, sa sega ni dau sinai vakailiu. Sa tekivu me lutu ga mai vakamalua na iwiliwili ni lewe ni vanua era vakaleqai na nodra bula. Baleta, Una, sa toso cake na iwiliwili ni lewe ni vanua era cula. Vakatale kina na lewe ni vanua era sa ciqoma na itukutuku. Dina e levu era sega ni via cula, ya na nodra dodonu. O ira mada ga na sa cula era sa cakava tiko na nodra itavi, na nodra kauwai me baleta na nodra matavuvale kei ira na wekadra kei na itikotiko era tiko kina. Au raica tale ga oqo sa caka tiko na veivosaki ke, Una, me ra cula na gonevuli. Oya na, au rogoca tiko, sa kaya oti. Ia sa lako tiko na bosebose, sa ra veivosaki tiko na tabana ni vuli, sa ra veivosaki tiko kei ira tabana ni bula, ena ituvatuva na vakayacori. Oya me ra na cula kina o ira na gonevuli i Viti. Ka 110,000 tiko beka na kedra iwiliwili. Oya dua na ituvatuva levu, ena varau kalawa yani kina na matanitu na nodra qaravi ira na gone. Na yabaki ni bula, au kila sega ni macala na yaco sara koya ena kena ira. Au kila tiko ga na viavia 15 beka ki na 18 era na cula. Au sega ni macala o ira na 12 lako sobu, se o ira mai na 12 lako cake. Io, ia na veika sa yaco tiko na gauna oqo ke, keimami sa marau tiko. Kevaka mada ga e 60 pasede, lai 70 pasede, lai 80 pasede. Au a tukuna tiko me keimami rokova tiko ga na vakatatabu ena kena daramaki tiko ga na matavulo, na ubiubi ni mata, kei na kena muri tiko na veivakaro sa solia tiko na tabacakacaka ni bula, me yacova sara na gauna ratou sa tukuna kina, okay, sa rawa ni qai tabu qo na vakaubiubi ni mata. E vakabauta e dua na ka me tukuni tiko ga, me da daramaka tiko ga na noda ubiubi ni mata ni da lako na vanua osooso, vakabibi keitou e Viti. Me vakadeitaki tiko ga na itukutuku, me yacova sara ga na gauna sa qai tukuna na taba ni bula, ei, sa cegu. Sa rauta na vakaubiubi ni mata, sa da qai rawa qo na vakasoqoni vata, sa qai rawa qo na lai lotu, na ka vaka oya. Io, me yacova na gauna ya, dodonu me sa na vakamuri tiko mada ga, keimami sa da, keimami na vakamuri tiko mada ga na vakatatabu eso. Oya na kena rokovi tiko na ivakaro sa soli tiko. Keimami sa marau tiko, sa laurai sara mai levu na veiveisau, na vinaka ni kena vakamuri na ivakaro ratou solia tiko na tabacakacaka ni bula. Vinaka. Na itakitaki ena Radio Bula Duavata, sa mai ciwa donu qo na kaloko vei keitou e California. Toso tiko yani na veitalanoa, na loma ni vica tale na miniti oqo. Kerei tiko ga mo ni qai dau wasea tiko yani na noda itakitaki ena veimacawa, kerei tale tiko ga mo ni dau volavola mai, ke mani tiko beka eso na ulutaga o ni na vinakata me na mai veitalanoataki tiko ena noda itakitaki, ni qai volavola mai, se o ni nanuma tiko beka e dua me na mai noda vulagi dokai tiko, ni qai biuta tale toka ga mai ni veitaratara mai. Au via wasea rawa toka ga ni ke, dua tiko na noda vulagi ena macawa ka tu mai, na itakitaki ni macawa ka tu mai. Macawa sa oti, keitou a mai veitalanoa tiko kei na dua na luve i Viti ka sa laki biuta tale toka ga e dua na isausau mai Sydney, Australia, ena nona sa laki kavetani tiko, kavetanitaka tiko na waqa ni gade se na Sydney 2000 cruise liner beka se na, io, na waqa ni saravanua. Ia, mai talanoa tiko ena macawa sa oti, vei kemuni na calata ni qai vakasaqara yani, scroll sobu ena Radio Bula Duavata, rawa ni o ni na kunea kina na itakitaki ena macawa sa oti. Ena macawa ka tu mai, ni qai nanamaki tiko mai kina oya, dua tale ga na noda vulagi, dua tale ga na luve i Viti ka sa mai biuta tale toka ga e dua na isausau. Dua na ka na noqu nanamaki tiko ni keitou na mai veitalanoa. Ia, mai wasea tiko ni Rupeni eso na veika e sa nanumi tiko mai Viti, na iwiliwili ni lewe ni vanua, kevaka o ni sa na cula oti. Vica na iwiliwili ni lewe ni vanua e sa na cula rawa, kei na veika e sa na yaco na kena dola tiko na veitosoyaki, kei na veika vaka oya, toso tale tiko ga na aua ni curfew. E dua na ilavelave e biu tale tiko ga yani ena neitou page, na Radio Bula Duavata page, me ni qai raica kina, vei kemuni o ni na via raica tiko. Veitalanoataki tiko ga na COVID. Au kila ni so beka vei kemuni o ni sa na vuturi beka na rogoca na, ni ratou veitalanoataka tiko yani na COVID, ia, it's okay. E sega ni vuturi. Tukuni tiko baleta me da na, ena ka bibi baleta kila. E, ko na vosa au, na prevention is better than cure. Dina. E vinaka cake me da tukuni tiko, a cava e leqa, e ca ni qai dua tu vei koya, me qai lai veivutuni tu ni sa cabocabo tu vua na tube, me sa, kila, me sa lai vaqara bula, me qai veivutuni tu, me na qai lagata, me na qai, kila, me qai nanuma na sere, na matanici vakaweletaka. Au biuta e matadra na vua. Ka iko sega ni vinakata mo, kila, na qaqa ni sere me lagati vei kemuni. Au kaya tiko ga ni kena, kila, vinaka. Au kila ni na vuturi, io. Keitou sa na kaya tu ga na veivakananumi me da na maroroya na noda bula, maroroya na noda bula, na wekada, na luveda, keda na itubutubu, dauniveisusu. Kevaka ni sega ni via cula, i sa donu vinaka, rokovi na nomuni digidigi. Ia, me dara tu ga na nomuni matavulo, na nomuni awaki kemuni tani mai vei ira na so ka ni na rua na mita. Vakasoqoni vata, mo ni kua ni lakova vakavo kei na soqo ni veibulu se soqo ni vakasoqo qele. E yala ni ga kei Viti qo, e yala ni ga kei na 20, kei na noda vuluvulu vakawasoma. Ia vei kemuni na rawa ni cula, ni yalo vinaka, e lai cula. Kerei tiko mo ni na me nomuni digidigi, kakua ni lai vakacala tale dua. Lako ga lai cula, me rawa ni o taqomaki iko ena mate qo na coronavirus. Vei keimami sa lutu sobu tiko na iwiliwili, baleta ni sa tubu cake tale ga na iwiliwili ni cula, sa vakadeitaki tiko ya. Na icula qo e veivakabulai. E lutu sobu tiko na iwiliwili ni lewe ni vanua era curu tiko ena valenibula ena koro turaga e Suva, na CWM, baleta gona ni ra sa lai cula tiko e dua na iwase levu ni lewe ni vanua. Kena ikarua, ko ira na idavodavo koya ma vakarautaki tu me vakayagataki vei ira na tauvimate na valenibula i Suva se na wasewase e loma. Sa ra veikauyaki ena yasayasa ko Ra kei na veivanua tale eso ena gadrevi kina. Ia mada ga vei iratou na tabacakacaka ni bula sa ivakatakilakila ni tukutuku sa ciqomi tiko ena wasewase e loma. Vei ira na se bera ni cula, lai cula. Vei ira na sega ni via cula, io, yawaki iko, ubi vinaka na matabata ko ra nomu digidigi. Ia sa kerea tiko na matanitu se na tabacakacaka ni bula, i keda na lewe ni vanua o Viti, meda lai cula. Meda maroroi keda, maroroi na noda matavuvale kei ira na tiko vakavolivoliti keda. Kena ivakadinadina ni sa lutu sobu tiko ga na iwiliwili ni tauvimate, iwiliwili sara mada ga ni leqa, sa tekivu me lutu vakamalua. Sa dua na itukutuku rorovinaka, sa dua na ivakatakilakila vinaka tale ga. Dina, dina taucoko qori, Rupeni. E dua ga na ka meda na nanuma tiko, dina ni tu yadua na noda dui digidigi, da dui lewai keda ga da cula se sega. E sega ni dua e vakasaurarataki kina, ia e dua ga na ka meda na nanuma tiko. Vei keitou mada qo i Amerika, Rupeni, sa toso cake tiko ga na iwiliwili ni kabani era sa lavaka sara tiko ga mai na vaccination card, se na proof of vaccination, ni bera ni o qai vakatarai mo curu yani kina se mo lesu tale yani cakacaka. Qo sa vakalawataki tiko o ira na veikabani eso ka ra vakacakacakataki tiko e rauta ni 100 ka sivia cakacaka. O ira oya sa vakalawataki, sa tukuni vei ira kevaka era sega ni na vakaraitaka tiko na nodra proof of vaccination, o ira na tamata cakacaka, ia me na lavaki tiko vei ira me na laki COVID test, e? COVID test vakadua ena veimacawa. Ia na COVID test ya me na negative. Kevaka sa positive, sa na koya sara tiko ga ya. Sa na vakacegui sara tiko ga mai, o sa na sega tiko ni cakacaka. E vaka tiko ya na ilakolako ni veika eso e sa vakalawataki tiko e Amerika. Koya au vakabauta ni na de na dua na gauna lekaleka oqo sa na yaco yani i Viti na mataqali lawa oya. Kila, vakabibi mada ga na veitosoyaki, na veivukayaki, ni sa na dola qori na veilakoyaki, na veivukayaki mada, e sa na levu tale ga na kabani ni veivukayaki era sa na lavaka tale ga kevaka e sega ni o na vakaraitaka ni o sa cula oti, ena sega ni rawa ni o na vuka. Sega ni o na vakatarai mo na vuka, e. Ena veika vaya tale ga meda na nanuma tiko, dina ga ni noda dui digidigi yadua, dui na noda dui galala yadua, meda na cula se sega, e. Vakatotolo ga Rupeni, vei keitou i ke California, levu sara tiko na kena veitalanoataki na booster shot, katolu ni cula, e. Katolu ni cula. Nanumi tiko sa vaka me levu sara tiko na kena veitalanoa oqo ni sa vakadeitaki tiko vei keda kece na sa cula oti, that we will all need booster shots. Ia na kena ikatolu ni cula, e? Kena ikatolu ni cula, au raica tiko o ratou na Pfizer, na Moderna, na oti e 6 na vula, o sa na gadreva mo na, me o cula tale ena ikatolu ni cula, baleta sa vakadinadinataki tiko mai, ni na lai yacova na gauna oya, vaka e sa na malumu sobu kina, na kaukauwa ni cula, e, ko na rua na icula eda sa cula oti kina. Ia na veitalanoa e vakayacori tiko qo, ia eratou se digova tiko vakavagumatua na FDA, vei keitou Amerika, kei na CDC. Bera tiko ni dua na ka e me ratou vakadeitaka mai. Tiko ni na macawa lako mai, sa na qai rawa ni dua na ka e vakadeitaki, e. Ia sa tu vakarau na veikabani kece eso, tabana ni bula, me sa na vakatarai yani se na soli yani na lewe ni vanua raraba na katolu ni cula. Ia baleta ni qo sa na oti qo e 6 na vula mai na vuqa vei keimami a cula na matai kei na karua ni cula. Ia, dua tale na ka sa sagataki tiko qo me sa na vakadonui na nodra cula o ira na yabaki 5. O ira na gone mai na yabaki 5 kei na yabaki 11, baleta da kila kece tiko gauna oqo o ira na yabaki 12 lako cake sa rawa ni ra cula, e. Ia sa qai tiko oqo me sa na vakadonui na nodra cula o ira na gone mai na yabaki 5 na yabaki 11. Vaka tiko na vakatutu se na ka me sa na rawa ni na vakadeitaki oya ena vula mai oqo. Sa dina. Vei ira na gone, io, vei ira na gone. Levu sara tiko na veitalanoa, koya na ka e bibi kina, dina ni o ni sa na rairai vuturitaka tu beka na rogoca tu na neirau veitalanoa me baleta na COVID-19, na icula ni tatarovi, na noda dara tiko na noda iubi ni mata, ia e ka bibi baleta ni vakayalia dina tiko na bula, e. E vakaleqa dina tiko na bula ni matavuvale, na noda dui bula yadua ena veisiga, yali sara tiko kina na bula ni lewe ni vanua. Koya na vuna bibi kina me na veitalanoataki tiko ga ni dua na vakadidike a vakayacori, Rupeni, ni dua, e dua na ka mada e dua na tamata tabu yani me na rogoca vaka-18 e dua na ka ena qai kasa vua. Dina taucoko, dina taucoko, dina taucoko. Walu e dua na ka na qai kasa vua. Ia, vaka tiko ya na veitalanoa me baleta tiko na icula ni tatarovi ni COVID-19. Sa bibi gona kina meda sa na vakamuria tiko mada ga na ivakaro se vei ga na vanua eda tiko kina, e se vuravura cava o ni sema tiko mai kina, kei na itakitaki ena veimacawa. Keirau veisureti tiko yani, mo ni qai wasea tiko yani, meda na veinanumi tiko ga baleta ni noda dara na noda iubi ni mata se na noda laki culai, sega ni baleti keda duadua ga, e. E baleti ira tiko na noda lewe ni matavuvale, e so, vakabibi tiko qo Rupeni, o ira na wiliwili ni gone ka ra tauvimate tiko ena gauna oqo, e sa dua na iwiliwili levu dina. Vakaloloma, e so era sa vakaleqai sara tiko na nodra bula. Au vakabauta na bogi beka o ni a wasea tiko kina na wiliwili ni gone mada ga e Amerika, e. Ka ra sa mai vakaleqai tiko na nodra bula ena COVID-19. Koya, kevaka vei keda na sa rawa ni cula, keirau vakamamasu mo ni cula, baleta o ratou na tiko i vale o ratou na gone, se bera tiko ni ratou na cula, e rawarawa ni da na mai vakatauva vei ratou, se na rawarawa na kena tauvi iratou, vaka tale ga kina vei ira na itabaqase sara ka sa tu vei ira e so na mate se na pre-existing conditions, e? O ira vaya na rawarawa tale ga na kena vakaleqai ira, Rupeni. Kila, au kaya tiko qo, kila, levu era na vosataka. Ei, sa vuki tukuni toka mai na icula, kila. Na bibi ni mate qo, au sureti kemuni, ni gole mada i valenibula. Ni gole mada i valenibula, ni lai raica e dua koya sa yacova sara ga na ivakatagedegede cake ni kena tarai koya na mate qo. Ni lai raica mada na ituvaki ni bula ya, vata kei na nomu bula, o na kila sara sa dodonu ga mo na cula. Mo lai raica mada, au sa raica e vica, au sa vaqo, o yau mo na cula. Kila, domobula sara ga ni da raica tu na ivakatagedegede ni bula ya, e so ko era sega ni cula, era lai tarai ira na, e so e taba mai, so e cakava sara ga na video. Eda raica, e? Au vaqo, kemudou, sa dua na ka na ka e cakava na mate qo ena noda bula. Koya ko keitou na rogoci keitou tiko, e, au dua sara ga na dua. Au kaya vei ira na noqu itokani, au tukuna tu ga na vinaka ni cula. Taqomaki iko, taqomaka na matavuvale. Baleta au sa raica na vanua lai tini kina, kevaka o sega ni cula, qai tarai iko na mate qo. O, ka vakaloloma. Ka vakaloloma. E beka na ka au via tukuna tiko. Vinaka Rupeni, ni bula vinaka, dou bula vinaka na sema tiko mai ena itakitaki ena yakavi nikua. Bula vinaka Joni Ledua, Laisani Tauyavu, Neomai Tapele, Keresi Bolabiu, bula vinaka naita. Emily, bula vinaka, sema sara tiko beka mai Nadi ena yakavi nikua, vaka tale ga kina vei Sikeli, bula vinaka Kai, Di Qalivutu, ni bula, ni bula, bula vinaka. Nau Teina Deratu, Graham Togonivalu, bula vinaka vei kemudou mai Raiwai. Au nuitaka ni toso vinaka tiko na veiqaravi ena veika dou sasagataka tiko qori. Neitou veitalanoa kei Graham ena dua na macawa ya, kevaka o ni scroll sobu na neitou veitalanoa o ni na, ena Facebook page, Radio Bula Duavata. O ni, ni sa sema tiko mai kina qori, rawa ni o ni na rogoca kina na neitou veitalanoa kei Graham Togonivalu kei na veika eso eratou sa vakayacora tiko, nodratou sasaga tiko ga me ratou veivuke vei ira na lewenivanua ka ra tiko ya ena Public Rental Board, ena vanua dau tabavatu i Raiwai. Rawa tale ga ni o ni na dodoliga yani kina kevaka o ni tiko vei kemuni na yalo, ni yalo savu tiko, ni via veivuke tiko, ni qai veitaratara yani kei Graham. Bula vinaka Brian Batini, bula vinaka Buisala, vaka tale ga kina vei Nanise Loki. Vakanuinui vinaka tiko yani vei kemudou mai Santa Rosa, kerei tu ga vei ga na vanua ni sema tiko mai kina na Radio Bula Duavata ena yakavi nikua, mo ni qai wasea tiko yani na noda veitalanoa, kevaka e tiko eso na ulutaga o ni vinakata meda mai veitalanoa kina, se o ni via mai vakaitavi tale ga, ni volavola mai, ni veitaratara mai, tiko beka eso ni vinakata meda na mai rogoca vata na nodra italanoa se na kedra italanoa, ni veitaratara mai. Ka ni marau meda na mai veitalanoa tiko ena vatavata ni veirogoci domo oqo, na itakitaki ena Radio Bula Duavata. Sivi toqo na 9 ena 14 na miniti, yakavi tiko ni Lotulevu, se sa bogi tiko ni Lotulevu, keimami sa vakanamata tiko qo i California, se Merika, na draki botabota, se na fall, dau totoka na kena saravi tu na veidrau ni kau, na veivunikau ena, na draki botabota, e, Rupeni. Dina sara, dina sara ga Una. Au a via dunia vakalailai noqu toka mai keri, sa dau rairai vinaka ni ra seraka mai na veivunikau na kena irairai. Dau rairai vinaka ni bera ni yaco vei ni na vula i batabata, e? Totoka vata. Io, nomuni vosa toka, au vakaraitaka toka vei kemuni na sa qai silevu koso mai na dali ni veiqaravi. Ena yakavi nikua au vakaraitaka toka vei Una na vanua mai duri toka kina oqo. Qo sa dre toka malolo na gauna i Viti, sa oti toka qo na 4 ena 17 na miniti, mai mua na isana ya, qo vei kemuni na wekaqu ni sema tiko ya, o Beqa, kabukabu toka mai ya. Kadavu qo, vakadodonu sara ga ke. Bulia, mua na sara ni muri o Kadavu. Kabukabu sara toka yani ra. Totoka tu na draki, vakaciriloma. Dua na turaga a qaloqalo voli ke. Au sa raica ni sa lai sivita sara na bikini na nona qalo. Sega ni macala e cava e nona ituvatuva, na nona qalo tiko ya. Au lomaleqa da lakolako, dua na ka e yacovi koya, qai sega ni dua e yacovi koya rawa. Vaqo, e cava beka sa via ika na turaga qo. Io, qo ena baravi Nasese, vei kemuni na vakilakila tiko mai se na vanua cava tiko qo na baravi Nasese. Na nodra bale na turaga na Peresitedi toka mai ya. Da raica toka qori sa so na lewenivanua ra mai dabe. Draiva ga ni taxi, ra mai dabe toka, ra waraka toka na suka ni cakacaka. E toka mai ya na vanua dusia toka ya na vale vulavula liu ni tabacakacaka ni iTaukei, e dakuna yani o Nasova. Na tikotiko nodra dau, tikotiko ni ovisa Nasova, ka tiko sara ni muri na tabana ni vakacavacava se na FRCA. E mua na qo, qo na vanua dau mai ro kina na helicopter ko e dau medevac mai na veiyanuyanu, ko ra gole mai Kadavu, Rabi, se mai na Yatu Lau. Qo na vanua dau mai ro kina i ke. Mua na isana ya o Albert Park, se na rara ni Alevate. Na hotel toka mai, toka na qo. O raica toka qori na Grand Pacific Hotel. Dua tale ga na hotel kilai na noda vanua, kilai levu tale ga vuravura, ra mai vakacegu kina Ranadi na gauna ra gole tiko mai kina. Vakatale kina na nona itubutubu na gauna ra gole mai kina i Viti. Mai vakacagicagi tale kina vakalailai na Ravouvou. Mai bolata ga na nona talai mai ena 1971. Ka mai rau mai vakayakavi tale ga kina na rau na veiwatini na Duke of Sussex, o Prince Harry. Kei na nona lewe ni vale na gauna rau a toka voli kina i Viti. Oya ena vica na vula sa oti. Ia Una, vakaca sara, kila ni levu na vakataroga mai. Sa i tu e duru tiko Rupeni. Orait, qo na nodatou baravi la na loma ni toba o Suva, o Suvavou ga toka mai muri ya. Kemuni na wekaqu i Suvavou ya, toka mai tai yani, tai ni toba, e? Tai ni toba o Suvavou. Vakaciriloloma sara tu na draki qo. Toka na koro. Suva, na noda gauna ni takitaki, na yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Rupeni, kena ibalebale se bera tiko ni rawa na veitosoyaki me ra lako yani ki na O keimami na waraka toka, ni kena dua na kena e macala ena yakavi nikua ni na qai kila. Dua na ka tale ga na levu ni Coconut Wireless sa tu qo, da sa kila vinaka. Ni bera ni qai dau kacivaki ena mainstream media sa na, ni kila toka ni bera ni sa na lako tale toka so na Facebook journalist. Ni ra na biuta tale yani na kena itukutuku. Me ra na veiwasea kina na veiyasai vuravura. Laurai mada na 6 na kaloko nikua, de dua beka na itukutuku o ratou na biuta na tabacakacaka ni bula se na matanitu, keimami sa nanamaki tiko kina na gauna oya. Vinaka vakalevu Rupeni Matakibau, Una Vunidakua, keirau mai veitomani tiko yani oqo ena itakitaki ena Radio Bula Duavata, yakavi tiko ni Lotulevu edaidai, ka 15 ni siga ni vula o Seviteba, sa 8 na miniti. Sa mai cava tale tiko ga i kina na noda itakitaki. Vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai ena veivanua eso o ni sema tiko mai kina. Keirau vakabula tale tiko ga yani vei kemuni o ni na qai lai rogoca tiko na veitalanoa oqo. Ena gauna cava ga o ni na qai lai rogoca kina, kerei mo ni na qai wasea tiko yani, veisureti tale tiko kevaka e tu na veika, na ulutaga eso ni vinakata me na mai veitalanoataki tiko yani ena noda vatavata ni veirogoci domo oqo. Ni veitaratara mai, rawarawa, rawa ni o ni na inbox ga mai ena Radio Bula Duavata, se o ni veitaratara mai kei Rupeni Matakibau ena Messenger, vaka tale ga kina vei au, Una Vunidakua, ena Messenger tale ga. Tiko beka e dua o ni kila ni mai vakarogorogo tiko, se levu sara na ka e mai vakayacora tiko, veika vinaka e rawa ni na veivakauqeti tiko se na veivakararamataki tiko ena tiki ni noda bula, cava ga e rawa ni da mai veitalanoa tiko, me mai veivuke tiko ena kena sagai tiko ga me vakatorocaketaki na bula ena Radio Bula Duavata. Ia, keirau sa na mai vakamoce tiko yani na mataveiwekani oqo. Nuitaki ni maroroi tiko na bula se vei ga na vanua ni sema tiko mai kina, ni kalougata tiko, ni tei vakacegu toka mada. Ni moce mada vakalailai.